Зэв важӧн оліс-выліс зэв озыр купеч. И сійӧ купечыс вӧлі зэв ёна радейтӧ сёйны. Сылӧн прислуганас вӧліны зэв уна пусьысь-пӧжасьысь. И сійӧ пусьысь-пӧжасьысьясыс вӧлі ас костаныс вӧчӧны конкурсъяс, соревнуйтчӧны, коді медбура пусяс, коді медчӧскыда пӧжасяс. А кӧзяиныс видзӧдіс, если кӧ сійӧ бура пӧжасис да пусис, ошкыштіс. А если лёка, вермис даже юрсӧ керыштны. Пызанъяс вылын куйлӧны кушман, тшак, картупель да уна мукӧдтор. Эжваса коми культура шӧринын медводдзаысь нуӧдӧны кулинарнӧй ордйысьӧм. Петкӧдлыны ассьыс пусьӧм-пӧжасьӧмын сямлун сцена вылӧ петісны кык гозъя. Вайӧм вӧлӧгаысь том йӧзлы конкурс серти колӧ дасьтыны сёян-юан важ коми рецептъяс кузя. И ӧні медводз кӧсъя тӧдмӧдны тіянӧс миян участникъясӧн. Медводдза участникъясыс Наталья Евгеньевна, Михаил Викторович да налӧн ныв Мария Лаптевъяс. Встретитамӧй, ёна бура хлопайтӧй найӧс. Лаптевъяслӧн семьяыс комиӧнас гӧгӧрвоӧ, но сёрнитнысӧ найӧ оз сёрнитӧй. Сы вӧсна ме наскӧд кута сёрнитны тайӧ мероприятие вылас рочӧн. Лаптевъяс зэв ёна радейтӧны ӧтлаын шойччыны, выходнӧйсӧ нуӧдӧны ӧтвылын. Радейтӧны гуляйтны паркті. Мӧд семья, кодъясӧс ті талун на аддзанныд, кодъяс кутасны тышкасьны, ассьыныс творчествосӧ петкӧдлыны, сійӧ Анастасия Владимировна да Сергей Николаевич Ненинъяс. Тайӧ миян медся том семьяыс, неважӧн на семья, чужан луныс семьяыслӧн лоӧ вӧлі. Радейтӧны ӧтлаын шойччыны аслас роднӧй грездын. Мечтайтӧны лэптыны ассьыс оланін, выль керка. Радейтӧны пусьыны. Ордйысьӧмлӧн правила серти том гозъяяслы 45 минутӧн колӧ дасьтыны некымын сикас сёян да коми вотӧса юантор. Ненин гозъя кыкнаныс сиктсаяс. Коми сёянысь медъёна найӧ радейтӧны сола тшак. Гожӧмын шойччыны ветлігмоз том йӧз ӧтлаын вотчӧны, мед тӧвбыд чӧсмасьны яксер-ельдӧгӧн. Со и талун конкурс вылын кӧсйӧны дасьтыны ассьыныс радейтана сёянтор. Но и ме водзӧ дерт жӧ матыстча тайӧ том гозъя дорас. Тіянӧс сэтшӧм юалӧм. Кутшӧм лунӧ тіян чужис семьяныд? Сергей? 19 августа. 19 августа ті пасйыны кутанныд кымын уже арӧс? Ӧти во. То есть семьяыс абу на даже воа олӧма. И кутшӧм дружнӧй. Кымынысь оз волы татчӧ вот миян шӧринӧ. Пыр тыдалӧ, мый семьяыс дружнӧй. А мый ті там, кутшӧм заготовка вайинныд? Огурцы, сола, свежӧй, капуста, так как это коми блюдо всё-таки, капуста, тшак, картопель. А верӧсыд мый весалӧ? Редька. А кыдзи на комиӧнас? Кушман. Сергей, верӧсыд, чиститӧ кушман. А мый ті кӧсъянныд кушмансьыс вӧчны? Салат и окрошки. Кодлӧн вот блюдоыс, Сергей, кор асьныд вӧчанныд сійӧ жӧ сёянсӧ, или кор тіян гӧтырыд вӧчас сёянсӧ, кодлӧн вот сёяныс медся чӧскыда? Ӧтмоза. Ӧтмоза. Но код вот збыль вылас кӧ шуны, кодлӧн кадыс тӧвда эм ёнджыка пусьывса? Гӧтырлӧн, командировкаясын. А, значит, Сергей миян пыр командировкаын, а Настя частӧджык гортын олӧ. Анастасия Ненинаӧс пусьыны велӧдісны мамыс да пӧчыс. Коми сёян-юан сійӧ зэв ёна радейтӧ. Но медъёна пӧ казьтывсьӧ ыджыд пачын пуӧм-пӧжалӧм вӧлӧга. Ӧгыр пиысь перйӧм шаньгалӧн да шыдлӧн кӧрыс пӧ медся чӧскыд. Вот яйцӧ, допустим, он нин вермы газ вылад пуны, кыдз пачад сійӧ бура пӧжсьӧ. Ну, русскӧй пачад, конечно, чӧскыдджык артмӧ ставыс. И азя шыд любитам тоже мый пуны. А сэсся мый, сэсся рокъяс пачад. А татӧн-то сідз мӧсъя газ вылад пунытӧ. Сергей Ненин пусьыны велавлӧма Сыктывкарӧ велӧдчыны воӧм бӧрын нин. Общежитиеын олігад пӧ некод оз верд. Медбура Сергейлӧн артмӧ шыдъяс пуны. Сылӧн шуӧм серти, дзик ӧткодь кӧра шыд сылӧн некор оз артмы. Мед быдлунся сёян век кажитчис чӧскыдӧн, мужичӧй радейтӧ экспериментируйтны. Вот ездить по командировкам, по столовым, проводить, чтобы с ними, ну, и рассольники, если мый видлывлам кудырис. И вот сідзи карам, те чӧскыдджыка карам, мый одногаджык, ачым сотала ёнджыка мыйкасьны. Борщи, ну и разнӧй мый артмӧ. Ну, кудыр даже экспериментируй, так, чтобы супъяс карам чӧскыдджыка. Гӧтырын нравится, замечательно. Кто у вас в семье готовит? Ну, вот такая же дружная семья, оказывается, как и семья ваших соперников. А чьё блюдо вкуснее получается? Супруга. А вы как считаете? Я так же считаю. А мы сейчас спросим Машу. Маша, тебе вот чьё блюдо больше нравится? Когда папа готовит или когда мама готовит? Ой, я забыла. А у вас есть в семье своё блюдо, традиционное? Пусть это будет не национальное, но своё. Нет, мы любим экспериментировать. Мы любим что-то всегда новое. А вот у меня в семье, например, каждый год на Новый год одно и то же блюдо. Вот это традиционное блюдо. А у вас есть какое-то традиционное блюдо на Новый год? Ёлка, наверное, традиционная на Новый год. Лаптевъяс гозъя ӧтлаын олӧны вит во. И пыр пӧ ставсӧ вӧчӧны ӧттшӧтш. Талунъя конкурс вылӧ со став семьяӧн жӧ воӧмны. Куим арӧса Маша нылыс зэв ёна радейтӧ отсасьны пусьыны бать-мамыслы. Со и талун салат гудралӧма, укропӧн бутербродъяс мичмӧдӧма. Том гозъяяс дасьтӧны сёян-юан, а мед воӧм гӧсьтъяслы эз вӧв гажтӧм виччысьны дегустация, Елена Иванова найӧс тшӧтш уджӧдіс. Ӧтвылысь став залӧн пуисны гортса шыд. Жюриын пукалысьяслы ковмис весавны картупель. Сы вӧсна мый тайӧс кыкнанныс уджалӧны общепитын, зэв бура, наверно, кужӧны пуртӧн вундасьны. Кужанныд. Вот ме тіянлы сета пурт, босьтӧй, пожалуйста, осторожно. Пуртыс зэв лэчыд. И картупель. Тіянлы колӧ чиститны картошкасӧ сідзи, не на скорость, а кодлӧн лоӧ медся кузь шкуркаыс. Сэсся бӧрнас кутам сантиметрӧн мерайтны. Мед тіянлы водзӧ вӧлі кокни чиститны картошкатӧ, ме тіянлы козьнала татшӧм щётка, верманныд сэсся щёткаӧн чиститны картупель. Ог ыджыд аттьӧ, петкӧдлінныд талантнытӧ, медся кузьыс миян лоӧ, дерт жӧ. Медся мамыслӧн, да, да, мамыс. Мамыс. Нылыслы колӧ велӧдчыны на, наверно. Ог ыджыд аттьӧ, пуксьӧй. Мукӧдъяслы лои шыдӧс мыськыны да лук весавны. Тіянлы ме сета вот татшӧм луковица. Тіян луковица. Готовӧсь? Босьтам пурт. Кӧть лукыс вӧлі няйтджык, чиститім ми ӧдйӧнджык, да? И сы вӧсна ме тіянлы пуртӧн не чиститчи, ме тіянлы сета точилка. Верманныд гортанныд сэсся точитчыны, мыйта верманныд. Ог ыджыд аттьӧ. Миян быд во Эжваса коми культура шӧрын апрель тӧлысьӧ мунӧны коми культуралы сиӧм лунъяс. Быд во ми сійӧс нуӧдам и старайтчам разнообразитны. Нуӧдам сійӧ жӧ уджсӧ, мый колян во нуӧдім, воддза во нуӧдім, сійӧ продолжайтам, сійӧ миян уже традиция нин. А таво решитім босьтны, вот, зэв бур йитӧдын ми уджалам общественнӧй организация «Эжваса комияскӧд». И председательыс шуис, вай пӧ мыйкӧ пӧ том йӧзлы пӧ нуӧдам. И медводдза идеяыс сылӧн лои, вай пӧ нуӧдам пӧ мыйкӧ пӧ кулинарный конкурс, сійӧ жӧ пӧ «Коми смаксӧ». Нимыс чужис, идеяыс чужис, а сэсся сценарийыс и зрительясыс, и участникъясыс ассьыныс локтісны. Участникъяс дасьӧсь, пызан вылыс тырӧма продуктанас, чӧскыд, мича, позьӧ донъявны, и ӧні ме кора менсьым помощницаӧс гӧститӧдны медводз миянлысь жюринымӧс. Но мы, наверное, не волновались. Мы настроены были на положительные эмоции, на удовольствие. Готовить было на самом деле несложно. А ожидали, собственно, того, что и получили. То есть широкая огласка, то есть постоянный просмотр. А готовить на самом деле несложно. То есть практически тоже так же, как и дома. Единственное, что для гостей. Для гостей. Да. Мы любим принимать гостей дома. Очень ждём всегда всех, готовимся. Очень любим много приготовить, чтобы много покушали. Да. Из последних экспериментов как раз и было сегодня это вот грибы со сметаной. Ни разу не пробовали? Также капуста маринованная с огурцами и плюс ещё с черносливом. Збыль кӧ висьтавнысӧ, миянлы зэв сьӧкыд вӧлі бӧрйыны, коді чӧскыдджыка пуис, коді чӧскыдтӧмджыка вӧчис миянлы сёян-юансӧ талун. Сы вӧсна мый, мый бы эг видлӧй, кыдзи висьталӧны коми йӧз, дуль петӧ. Ставыс чӧскыд. Да. Ставыс чӧскыд, дуль петӧ, сэтшӧма чӧскыда кыкнан семьяыс зэв бура вӧчӧны. Ме, наверное, сідзи куимӧн пукалім, сёрнитчим, ӧти рытӧ ӧтиясӧ кутам волывлыны, мӧд рытӧ мӧдъясӧ кутам волывлыны сёйны. Висьтавны, коді первой места босьтіс, наверное, асьныд видлыны он вермӧй. Коді мӧд местасӧ босьтіс, тоже, наверное, он вермӧй висьтавнысӧ. Кыкнанныс, кыкнан семьяыс сэтшӧм бура подготовитчисны, готовитчӧмаӧсь. Жюри донъяліс дасьтӧм сёян да козьналіс неыджыд козинъяс: кампет да тасьті. Ми ӧні ведь бокӧвӧйтор мыйкӧ сёям, асьным уже ёнджыкасӧ роч сёянсӧ, да. Весиг кутшӧмкӧ болгарский перец, ещӧ кутшӧмкӧ. А асьнымлысь, мый миян мам-батьяс сёйлісны, ньӧжйӧникӧн заводитам вунӧдны. И кор ми кутам частӧджыка татшӧм конкурсъясӧ вӧчны, ведь важӧнсӧ вӧчлісны, во-первых, мый вӧлі экологически чистый, да, продукт. Мӧд-кӧ, видзӧдлыны, сійӧ вӧлі ставыс быдтасысь. А сэні витаминъяс миян. Ме зэв важӧн редькаысь нинӧм эг сёйлы. Вот редькасьыс, мен збыль висьтала, зэв ёна кажитчис. Ме сразу быттьӧкӧ челядь кадӧ пыри, и челядь кадсӧ, аслам челядь кадсӧ вспомниті, кутшӧм вӧлі сійӧ чӧскыд, и кыдзкӧ менӧ дзоля ладорланьыс бергӧдіс, сэтшӧм зэв-зэв бур воспоминаниеяс колисны. Антонина Иваненколы татшӧм рытпукыс зэв ёна воӧма сьӧлӧм вылас. И гажӧдісны пӧ, и чӧскыда вердісны. Меным зэв ёна кажитчис став блюдыс, но мед ёна кажитчис тшака салат. Кутшӧмкӧ, вот, выль сёян, выль нога. Абу миян коми, миян комияд оз тадзи вӧчны салатсӧ. Тшаксӧ торйӧн сёйӧны, картошкаӧн и тшакӧн. А тані салат вӧчӧмаӧсь витаминнӧй и зэв чӧскыд, зэв мен ёна кажитчис. Молодцы. Мый сэні салатас вӧлі? Маринованнӧй тшак, картошка. Даже сэтшӧм капуста вӧлі, кукуруза пуктӧмаӧсь, зэв чӧскыд блюдо. Ӧти районъясын ӧтиторджык вӧчисны, мӧд районъясын мӧдторджык вӧчисны. Сійӧ кор ӧтувтан ӧтилаӧ, сійӧ мен кажитчӧ, мый зэв бур тор, и колана тайӧ мероприятиеяс, медым не вунӧдны коми сёян-юан традицияс.